Ait-ait banci ilakoken Tuhan. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, ja pe kita ringan, marilah sijaga kesehatenta, tetap ikuti protokol kesehatan, ras menjaga iman ras imunta. Berita si meriah, si seh ku Buluhawar, 131 tahun si lewat, rehna bagi tarok, jambe gundur, tah peropah, suan i Buluhawar, jolor tah kuja deba nggo seh, buah meramis, i bas ingan si jolor. Genduari, mari kita nulih ku Buluhawar, janah bagi batang bulu lah min kita. Ganjang, gedang, meresik pe batang bulu e, nulih kenca ingan na turah. Bage me pe kita, Mamre GBKP. Ja pe kita genduari, mari situlihken si meriah, ingan ndube tersuan. Alu muat bagin i bas pembangunan gedung KAKR, ras pengadaan lahan Bukit Doa. Lit min penggejapen i bas kita. Langa kita Buluhawar, tah langa muat bagin i bas pekena Buluhawar, langa siakap ertegungen. Terlebih i bas kesempatan enda, bendahara umum BPP Mamre, Pertua Suranta Bukit, dipercayaken sebagai panitiana. Maka buat baginlah kita kerina Mamre GBKP, sesuai ras moto Mamre, Mamre erdiate, Mamre erpemere. Buluhawar, erherga kap, seh maka kami pe enggo bengket ku bas rarasen e. Buluhawar, kam me jadi saksi maka kami pe enggo nandai Tuhan Jesus. Selamat peletakan batu pertama, 30 Juli 2021, dan selamat pengumpulan dana, 1 Agustus 2021. Tuhan memberkati. Bujur. Mejuah-juah man banta kerina senina-senina Moria se-GBKP, tanggal 30 Juli 2021 iban me peletaken batu pertama gedung KAKR i Kuta Buluhawar. Sieteh maka Kuta Buluhawar e me ingan si pemenana, sehna berita si meriah man kalak Karo. Selaku pernanden, selaku kita Moria, mari ras-ras kita guna mengembangkan iman percaya anak-anakta i Kuta Buluhawar. Ras-ras kita muat bagin guna pembangunen gedung KAKR enda. Bujur, i bas kami nari Moria Pusat Bidang Pelayanan. Salam sehat.